El indio, ¿por qué está tratado tanto? ¿Por qué estamos trapeados en el suelo? ¿Por qué siempre tenemos que ser un valedor? Me duele esto como a un mallku mayor. Yo no soy pongo político. Me duele esto porque ustedes, inquilinos, seguramente al salir me van a matar, está bien, yo acepto y voy a ch'allar con mi sangre. Felipe Quispe Huanca, khitisa Felipe Quispe Huancaxa, jupaxa mä wali yatxat'ata aymara jilawa, aymaranakaru arxatiri jilarakiwa, jupaxa mä 22 uru llump'aqa phaxsina, khaya 1942 maranwa yuriwayraki. Khaysa sach'a suyu, provincia Omasuyos tuqina. Ukhamaraki jupaxa mä político, ukhamaraki sindicalista, ukhamarakiwa. Ukatxa jupaxa jiwawayrakiwa mä akakunat. 19 uru aka chinuqa phaxsina 2021, 78 maraniwa jupaxa jiwawayraki. Jupaxa cárcel taripaña uta tuqinawa bachillerato tuqsa tukuyawaykaraki. Ukhamaraki Universidad Mayor de San Andrés tuqinxa carrera de Historia tuqinrakwa yatintawayraki, uksa tuqinawa wali jupasa p'iqt'awaykaraki. Ukhamaraki aka Universidad Pública de El Alto tuqinsa wayna tawaqunakaruxa yatichawayrakiwa, askinjama aka carrera de Historia tuqinaw jupaxa kunaymani yatki uka tuqinakxa uñt'ayawayraki. Khaya 2000 maranxa Movimiento Indígena Pachacuti, MIP tuqiw jupaxa chhijllayasiñataki, aka presidencia Bolivia marka irptañatakixa qillqantayasiwayraki. Ukhamaraki aka 2020 maranxa jupaxa aka agrupación política Jallalla La Paz tuqimpiwa, sa aka gobernación tuqiru chhijllayasiñatakixa qillqantayasiwayraki. Ukhamata aymara jila kullakanakaru askinjama yanapt'añataki kunaymani uñt'awinakapampi, ukhamaraki irnaqawinakapampi.